Амар мэндэ, хүндэтэ шагнагшад! Могойтын аймагай Норпол Очировай нэрэмжэтэ номой сан, хизаар ороноо шэнжэлэлгын таһаг, «Буряадаар шагная» гэһэн проект. Проект хүтэлэгшэ Жапова Арюна Дашанамжиловна. Мүнөөдэрэй дамжуулгада танай анхаралда Могойтын аймагай «Сэдьхэлэй уянга» гэжэ уран зохёолшодой бүлгэмэй гэшүүн Лубсан Бальжуровай «Басаганда» гэжэ шүлэг уншагдана. Бальжуров Лубсан Батанимаевич 1995 ондо Хара-Шэбэр нютагта түрэһэн. 2012 ондо нютагай Бальжанима Мажиевич Мажиевай нэрэмжэтэ дунда һургуули дүүргэһэнэй удаа Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй таһагай оюутан боложо, тэрэнээ амжалтатай түгэсхөө. Мүнөө үедэ Лубсан Бальжуров Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ багшанарай дээдэ һургуулиин магистрант. Лубсан хадаа эдэбхитэй, урагшаа һанаатай залуушуулай нэгэн. Түрэл буряад хэлэн дээрээ шүлэг, найруулгануудые уран гоёор бэшэдэг. Олон конкурснуудай илагша, лауреат нэгэтэ бэшэ болоһон юм. Буряад гүрэндэ үнгэргэгдэһэн Владимир Гармаевай 75 жэлэй ойн баярта зорюулһан ирагуу найруулгын мүрысөөндэ нэгэдэхи шатын лауреадай нэрэдэ хүртэһэн. 2018 ондо «Буряадаар уншая» гэһэн Бүгэдэ Буряадай чемпионадта нэгэдэхи һуури эзэлһэн байна. 2019 ондо хоёрдохи мүрысөөндэ илаа. 2019 ондо багшанарай колледжын оюутанай дунда үнгэргэгдэһэн түрүүшын улас хоорондын дүй дүршэлэй мүрысөөндэ илажа, түрүүшын һуури эзэлһэн байна. Мүнөө зун үнгэрһэн 14-дэхи Буряадай улас хоорондын «Алтаргана» нааданда уран бэшээшэдэй урилдаанда залуушуулай хоорондо илажа, лауреат болоо. Лубсан Бальжуров. «Басаганда». Басаганда талаан, оюун, ухаан, даруухан зангай сэбэр һанаан. Басаганда гоёолто, сэсэг, гэгээн, залуухан наһанай шэди хүсэн. Басаганда хүндэ, найдал, жаргал, дурлалай үнэн сэхэ байлга. Басаганда нангин шүтөөн, дуран, замби түбиин дээдын альбан. Басаганда дохил, гэрэл, энхэрэл, дурлаһан зүрхэнэй туяа, толон. Басаганда дуун, соло, шүлэг, зуршаһан сэдьхэлэй үндэр мүрнүүд.